Okay, mo ngu Reverend Ahô Joseph, sha Cameroon. Ama ji sha Cameroon. Sha Njobo Village, under Akwaya Subdivision, ke South West Region. Kashana. Tom mo ya, ngu pastor, ngu missionary. Na tuma Trumpet of Christ for All Nations. So far, secular market Cameroon since 2016 na nyia. Num ngu ke tya ndi ke between francophone government man shi ye ngu ke English speaking Cameroon. Nahan se yevese for safety, especially in Nigeria, particularly Benue State. Nahan lu ma ma high club, i Kwande Local Government. So yange man ga han bis ero ya, with the sha. Am ko en nam, abi o wa yo ya ro ha mo ko sho. Na nene mi yo ko Holy Ghost baptism jin sho, revival, yo ko soul winning. Kwa shen yan don. Kwa jim zama da se tsin usu ha mu se. Ayan an kula kuma ya mu kwa shimi. Kashana. Yeah. Yo va mkohol ne yô, ka nyi shiada yo zua a mi ken mkohol ne? Mi yelo gan kohol la ngwa usu. Yan so ngwa shimi ya, usu u change nga u de sha hen ijiir la. I take authority over every demonic spirit in the environment, upon the land, in the atmosphere, under the land. I bind every unclean spirit in the name of Jesus. Amen. I subdue every demonic power. I subdue every demonic authority. I subdue every demonic entity. I subdue every deity. I command all powers to bow in the name of Jesus. So, bu gwen san shon hen ne ya, mo yan kwa jin shon ba ton. To na mo lo me ka, mo lo en sen, mo lo hinya. Ba ga lo ga shi ga. Nahan jingir dôghon yum tesen kwagh, yum tar man nenge usu lu hian sha iwo, hian hanma ijiir cii usu, usu ngee, usu lu ngee ngee kwagh kwagh. Nahan se yem la se kure. Ase mba ven ya, m va kohol ha ya wen sha ken wen yô. Ne u terem u vesen ngu dedoo ga, a gba ya a kundu. M ken ikwa er a za ha won hen ya gba ha venda. Sha hanma wo. I yila nahan zwa ha wo. Kashana. Na kaa me, okay, mo kuren kohol. An kohol kuren, ka kpee. An fatyô u kuren ne kohol la, ye me a tyough gba ga, gba ya lu hia ken. Asimba ven, o kuren kohol la ya ma shi. I yila me gen, ya gbe. Kpa lu a fon ya fatyô la, na mo titi, kwagh a ya vea kpe ga. Na me, okay, me kuren kohol, na kuren kohol, tsô me hide, ye me va ye. Na kuren kohol ya, me mo se za. Nongo ya, m pine nahan shi ne ôron, me ôron a detail u akaa a iyange shi la kpe yô, a ôr akaa ken un, un ya ken iyol na. Nahan u nenge usu hian ha wo Swem. Nahan usu hian ha wo Swem yô, a fa ken una lu ityough ha Swem la ye, a wala ye. Ka i yila kin a yam. Yange i yilan un ye. Yange lu ma ya Dabu Ahô. Dabu. Ahô. Ahô. Now, nahan a kpe. Nahan, okay, nahan a kaa er un za pir usu la. Nahan zan u pir usu shon yô, un kohol ken ya ha wo la. Va kehe un lu ga. Zan zan nahan. Wa ka ku yô. Nahan zan ge sha ka. Nahan or a lu a usu bu, kuma usu shon nanden, usu nanden, nanden, nanden. A pine ule kaan, kaa va ye kwagh nahan. Kaan nan yila kwagh hen. Nan ye, ngu nahan tugh ne. Nan ansa ule nan ya kaan ne. Nan yem, nan te kumi usu ne ker. Ka un lu a jijingi ye, ka un a wua, una va hen shin una va hen ga ye. Nahan nan ngula ken yen. Ka un vine kana ken a ior nahan, ngula ken a yen, or nan lu yen a kpe. Usu ne na fete kpe ne. Nahan, okay, to. Ka un lu jijingi nahan, ko na ya, un pir usu ne. Ha, pe ya un tile ve, un vi tom a usu la ma, un tile usu la ma, ijiir shon ma wa na yôhôr. Wo di ga ni hen ti na wa ga na na mo ke ko ma ni ke yô. So kwagh nan lu a can bin nan yô can ka we. U la kpikira shi wo yô na ha ya. Again, or nan we ki yô can nan ngu ga. Shi a mo nan ngu willing. Ku do na again. Shi la na uma. In short, yô se ma sa. Aluer mo se de. Or yô ma we from we ya. Ma ve ko shon ne in la man ha. Ba ga we on de sa ga. Shi te ga ka se sha se ga. Wan u ka fa ha ma una lu Tiv cii. Ya ma lu Tiv, ma lu ken Tiv, wan Tiv yô. Un di mo ti Swem ne. Shi so ka ma Tiv ma tile hegen. Aluer ka nan uma ne yô, a Tiv ngu ba ndo. Ko Swem jong da yô, a lu wa da ne yô, ma tile. Ka una Tiv una kura u Tiv hegen. Am ne sel kura ma wa lu tu mo or Tiv mi cii. Ya Swem ne yange se cir kera. Ka ngu ga. Un de vinyi kura. Mbu yange cir ki ma kera Tiv ma gine ve môm he. Or nan ti ngula ti ngula, or nan ti môm. Tabi ne kamna mo ma nya. Yô soo developing wo Swem la. Hava develop wo ya. Ve zan ha Swem. Officially ka mo he nyen ve zan. Ka za hire ke JP, wan na JP. Nan lu ala Jasmine. Nan za hire i wana ZS. Nan nje bude kwagh cii yô. Ngu, sorry, kana me. Wo la, a kuma a kpe kera. Tu wo la ka ngu zisin ga. Swem. U yange ve cir mi ker, yange se cir isu ker. Se hen se kaan er se mimi cii ga. Nyian Aôndo, se na usu na, lu wan aye na, Apostle John Edward Wade, va yôhôr wo la kera hia, hanma kwagh u a jijingi cii. Aluer nan kaan ne, nan mo yin sha hingir a tôô akumba hingir a va er tahav ne shin yô, nan ngu kunya, nan iyol nan iti nan ken kunya. Sha ci u kwagh la ka ngu jisin ga. Nahan zua a mi han ve va er tahav ne. Ma va mi, tôô kwagh hima van gba, una er kwagh ga. Una lu a tôô, una lu a gba er kwagh ungwa ga. So I just appeal. Me kaa ityô yam Tiv, ngula ko Swem, ngula ko akumba, whatever, we just follow on ne. Ka un ne tsia lon yon wase. Er ne nahan ve u fa wer kwagh u Swem bee bulu bulu. Ka kwagh ken jijingi tseegh ga, sha tar ne ne, kpa kwagh u Swem bee. Er se fa mer a bee yô, number 1, ijiir la yôhôr. Number 2, or nengen sha mi la kpe. Man cii ve a kpe yô, a bea ken a kpe, ken a ver or nan kpe. Man un kpe ku, or nan fatyô veren or ga. Shi ken a ver or ne yô, or a ver nan ken a hii, ken a zenden a nan anyônge. Nan jisen nan, nan zin nan training nan. Man or ne za or môm yô, no. Se fa ser ka or nan lu ne ga, shi ka ken a yilan or e. Via ne, ter yam mi lu ga yô, ka via una tindi hangahalan ye. Or ne tese or môm môm ga. Nahan tese ye, kwagh la a yem a mi gidi, nahan kwagh ka ngu ga. Kwagh ne zô fa je, ijiir la kwagh ka shi ga, a tsuwe. Or ne i ka wa kwagh ker ga, kwagh vihi kera, kwagh ka ngu nahan ju, chale wa je na ne ga nyi. Kwagh wan hiti, ityô yam Tiv, sha kwagh u ciron ne yô. Ofa, ka shighe wase jini. One of the reasons why un now, una vihi wo Swem, una vihi Swem kera yô, ta jo so ga, so na kwagh Tiv. That's why Tiv nyôr ken can. Now, there's no reason or Tiv nana lu hanger vi hako wa kan man wa mi ne ga. All this while, all these years, man akaa ne kpe, because nyi ga. Just ya kana ga. Kwe zua kwagh môm ker ga. Ka ngu jime tsô, pande ya, no nonsense, ne wa promise ze ne. Un using Tiv ken atar atar cii sha. Nahan ityô yam Tiv, se de nen u zenden akaa a ahumbe, zenden kwagh u wan inja ga. U zenden kwagh ka lu a lu ken jimin cii yô. Se due u nan Aôndo, a gbe se itar ne, a kuran se, a dôv se hen ijiir la se zan nyian ka nyôr hen Nigeria hen. Kuma kan se shi ha se ne. Se cii ne na Aôndo tseegh, ka Aôndo tseegh a lu una kura se. Hen a mo yô, m dondo Aôndo shon.